तेरो छोरा बछड़ा खोल के भग जाए मैया। मैया बोली, तो गैया दोबे जाए रही होगी, तो छोरा ने बछड़ा खोल दिए होंगे। अरे नाय मैया, क्वचिदसमये, असमये वत्सान् मुञ्चन्। गैया दोबे को कोई समय ना होय, तब खोल के जाए ये। मैया बोली, तो डांट दे, तेरो भी तो अधिकार है, अपनो ही लाला समझ। एक गोपी बोली, मैया मैंने डांटी, डांट करके खूब याकूं आंख दिखाई। फिर बोले, मैं आंख दिखाऊं डांट के, और ये मुंह को देख देख के मुस्कुरावे। प्रहसितं प्रिय। जब मुंह को देख के ये हंसबे लग जाए तो मैया मेरी सारी गुस्सा पे पानी फिर जाए, मोय हंसी आ जाए। याकी हंसी में ही ऐसी जादू है कि हंसते देखते मेरी सारी गुस्सा ठंडी पड़ जाए। क्रोशसंजातहासः। मैया बोली, तो ये उपद्रव तब मचावेगो जब याकूं कछु कमी पड़ेगी। तो जे तोसे जो मांगे सो तू दे दियो कर, जो खावे सो खवा दियो कर, और जितनो तोते ले जाए बाते दुगनो तू मोते ले जायो कर, फिर तंग नाय करेगो। एक गोपी बोली, कैसी बात करो जसोदा, तेरो लाला कितनो हू खा ले, हम तोसे मांगबे थोड़ी आएंगी, भगवान ने बहुत दियो है। तो शिकायत काय कूं करे? अरे मैया, एक दिन मैंने परोस के याके सामने माखन मिश्री सबरो धर दियो, हाथ जोड़ के बोली, लाला प्रेम से खा। सो आंख दिखा के बोलो, तेने का मोय भिखमंगा समझ राखो है? मैं कोई भिखारी हूँ जो भीख डाल रही है मोकों? मैं बोली, तो चोरी काय कूं करे फिर? तो तुरंत हंस के कहता है, चोरी के माल में स्वाद ही कछु और होय। अब बताओ, मैया छींके पर लटकाय देओ तो पूरी मंडली लेके जब आवे तो तगड़े छोरा को घोड़ा बनावे, बाकी ऊपर दूसरो तीसरो खड़े करके सबके ऊपर ये अध्यक्ष महोदय खड़े है जाए, सो मटकिया याके हाथ लग जाए। स्वयं खावे और ग्वालन को खवावे, और वाके बाद ऊ खतम ना होवे तो बंदरन को लुटावे। मर्कान् भोक्ष्यन्। और बंदर के खावे पर भी खतम ना होवे तो बचे माखन को सूंघ सूंघ करके नाक सकोड़बे लग जाए, हरे राम राम, कैसो सड़ो सड़ायो माखन धर राखो है, बंदर हू ना खा रहे। अब ऐसे सड़े माखन को या भरी गर्मी में कोई खाएगो तो बीमार ना पड़ेगो? का जरूरत है ऐसे सड़े माखन को घर में धरबे की? और धड़ाम फोड़ फाड़ करके मटका भग जाए। तो मर्कान् भोक्ष्यन् विभजति स चेन्नात्ति भाण्डं भिनत्ति। खावे, खवावे, लुटावे और बाद में मटका फोड़ के भग जावे। और खावे को ना मिले तो मैया हमारी छोरी की चुटिया खटिया की पटिया से बांध दई और सोती भई जब छोरी को होश नाय रही और सोती भई छोरी के कान में जाके बोलो, हौवा, कह के भाग गयो। हौवा नाम सुन के छोरी घबराय गई, डर गई, आंखें खुल गई और जैसी खड़ी भई सो चुटिया तन गई। वाने समझी काऊ हौवा ने पकड़ ली। अब छोरी चिल्लावे, मैया दौड़ियो, हौवा ने पकड़ लियो, पकड़ लियो। मैं घबराय गई, कौन हौवा घुस आयो। तब तक तेरो छोरा भागतो दीस गयो। मैं समझ गई, या कारे कनुआ की कछु करतूत है। तब मैंने वा छोरी की चुटिया खोली, मैं बाते बोली, बिटिया कोई हौवा ना है, नंद के छोरा ने चुटिया बांध दई। तब वा बेचारी की जान में जान आई। द्रव्यालाभे सगृहकुपितो यात्युपक्रोश्य तोकान्। इस प्रकार विविध शिकायत पर शिकायत गोपियां करती हैं, अंत में शिकायत करके चली जाती हैं। और मैया कहती है, बहना, जा दिना पकड़ के दिखा दोगी, वा दिना मैं मान जाऊंगी, नहीं तो मोय अपने छोरा पे विश्वास है, ये उपद्रव मेरो लाला कबहू ना कर सके। गोपियां कहती हैं, अब जा दिना पकड़ में आएगो, वा दिना तोसे दो दो बातें करेंगी। और मन में मुस्कुराती, ऊपर से आंख दिखाती गोपियां चली जाती हैं। अकेले में मैया बाद में समझावे, बेटा कन्हैया, भगवान को दयो घर में सब कछु है। ऐसे घर घर चोरी करेगो, दारी के बदनाम है जाएगो, तेरी शादी हू ना होबे बारी, जिंदगी भर ऐसी भागतो डोलियो। कन्हैया रोनी सूरत बना के कहते, मैया ये सबकी सब गोपियां नंबर 1 की झूठी, और तू भोरी भारी मैया इनकी बातन में आ जाए। मैया मुस्कुरा के कहती, हाँ बेटा, मोय विश्वास है, सत्यवादी हरिश्चंद्र मेरे ही घर में पैदा भये। पर जा दिना तेरी चोरी पकड़ में आ गई लाला, वो खबर लूंगी कि तू भी याद रख लीजो। ऐसे मैया अकेले में डांट दे, वैसे सबके सामने लाला को पक्ष लेके खड़ी है जाए। भगवान ने सोचा, माखन बहुत खाया, अब थोड़ा सा ब्रज रज का भी स्वाद चखा जाए। तो क्रीड़ा करते एक दिन सखाओं के साथ ब्रह्मांड घाट पर पहुंच गए कन्हैया। एकदा क्रीडमानास्ते रामाद्या गोपदारकाः। कृष्णो मृदं भक्षितवान् इति मात्रे न्यवेदयन्। ब्रह्मांड घाट पर मिट्टी मुँह में धर के लाला ने गटक लई, दाऊ दादा ने पकड़ लिए। चौं रे लाला, मुँह में कहा है? कन्हैया बोले, हम्म। अच्छो, मोते झूठ बोलेगो? चल तेरी शिकायत करूं। मैया, तेरे लाला ने, मैया, तेरे कान्हा ने ब्रज रज खाई, जसोदा सुन माई। कर दई शिकायत। मैया तो सुनते ही घबरा गई, अरे राम राम, माखन की जगह अब मिट्टी पर नंबर चालू है गयो, मिट्टी खानो प्रारंभ कर दियो। अब भी कछु ना बोलूंगी तो कल भांग खा के आवेगो, परसों पुड़िया खावे लग जाएगो, भाई छोरा तो बिगड़ जाएगो हमारो। तुरंत मैया ने लाठी उठाई और सबसे पहले तो ग्वालन को डांट लगाई, चौं रे छोराओ, मेरो लाला तो नेक सो है, अबोध है, और तुम धींगरा इतने बड़े बड़े, तुमने बाकूं देखो ना है, कैसे खा ली जाने मिट्टी? छोरा बोले, मैया, हमारी आंखन में धूल झोंके कब खिसक गयो, खबर ही ना चली, खेलते खेलते खिसक गयो धीरे से। अद्भुत खेल सखन संग खेल्यो, इतनो सो माटी को डेल्यो, और तुरत श्याम ने मुख में मेल्यो, और फिर याने गटक गटक गटकाई, जसोदा सुन माई। मैया, कब गटक गयो, खबर ना चली हमको। मैया ने लाठी लेके कन्हैया के कान पकड़े। कस्मान्मृदमदान्तात्मन् भवान् भक्षितवान् रहः। वदन्ति तावका ह्येते कुमारास्तेऽग्रजोऽप्ययम्। ए चटोरे, सच बोल कन्हैया लाला, तूने मिट्टी खाई? कन्हैया घबराए, मेरे मुँह में माटी, मैया के हाथ में सांटी, आज तो पक्की पिटाई पड़ेगी भाई। मैया डांट रही है जोर से, दूध दही को कबहु न नाटी, फिर क्यों लाला तैने खाई माटी? यशोदा ले समझा रही सांटी, याकू नेक दया नहीं आई, जसोदा सुन माई। सच बोल लाला, मिट्टी खाई? कन्हैया ने सोचा, अब का करें? तो तुरंत हाथ जोड़ के कहा, नाहं भक्षितवानम्ब सर्वे मिथ्याभिशंसिनः। यदि सत्यगिरस्तर्हि समक्षं पश्य मे मुखम्। भो अम्ब, अहं न भक्षितवान्। अरे मैया, मैंने नेकु मिट्टी ना खाई, ये सबके सब ग्वाला नंबर एक के झूठा, मेरी पिटाई करवावो चाहें तोते। मैया बोली, तो पूरे ब्रजमंडल में अकेलो सत्यवादी हरिश्चंद्र तू ही पैदा भयो है? कल गोपियां झूठी, आज ग्वाला झूठे, और सत्यवादी तू अकेलो। कन्हैया बोले, मैया, मो पे विश्वास ना करे तो समक्षं पश्य मे मुखम्, तेरे सामने बैठो, मेरो मुँह खोल के देख ले। हाँ, ये बात ठीक कही, चल दिखा अपनो मोहड़ो। कन्हैया घबराए, ये तो हम खुद ही अपने दाव पर चले गए। मुँह में तो माटी है, अब पिटाई पक्की है। मैया बोली, खोल अपनो मुँह। मोहन को मुखड़ा खुलवायो। जैसे ही प्रभु ने मुख खोला, भगवान की ऐश्वर्य शक्ति ने सोचा, कहीं माटी देखते ही मेरे प्रभु की पिटाई न पड़ जाए आज, और मेरे परमात्मा की एक जीवात्मा के हाथों पिटाई पड़े, ये तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। तो संपूर्ण ब्रह्मांड का दर्शन मैया को लाला के मुखारबिंद में भगवान की शक्ति ने करा दिया। बोल विराट भगवान की जय। नदी, पर्वत, बाग, बगीचे, वन, वाटिका, सूर्य, चंद्र, ग्रह, नक्षत्र, तारा मंडल सब देख देख के मैया थर थर कांप गई। हे भगवान, मैं कोई सपनो देख रही हूँ, कि काऊ देवता की माया है, कि बुद्धि को भ्रम है, कि मेरी आंखें खराब हैं, ये चक्कर का है? मैया समझ गई, हो ना हो, मेरो लाला साक्षात भगवान है। हाथ जोड़ के चरणन में दंडवत करवे लगी। अस्तुति करि न जाय भय माना, जगत पिता मैं सुत करि जाना। अस्तुति करी न जाय भय माना, जगत पिता मैं सुत कर जाना। अस्तुति करी न जाय भय माना। अस्तुति करी न जाय भय माना। जगत पिता मैं सुत करि जाना। जगत पिता मैं सुत करि जाना। ये तो साक्षात जगत पिता है। ये भाव आते ही मैया का तो सिर झुक गया चरणों में। भगवान को लगा ये तो रसाभास हो गया, मैया दंडवत कर रही है मोकू, ये कैसो लीला प्रसंग। तुरंत हाथ पकड़ लिया मैया। अरे मैया, कहा कर रही है? सच्ची सच्ची बोलियो, मोहड़े में माटी मिली? मैया तो माटी की बात ही भूल गई। मैया के तो हाथ पैर फूल गए। डरती डरती बोली, लाला तू मिट्टी की बात करे, तेरे मोहड़े में तो पूरो उत्तराखंड भरो पड़ो है। ऐसे नदी पहाड़ मैंने जीवन में ना देखे जो नेक से तेरे मोहड़े में दिख गए। कन्हैया ताली बजा के हंसवे लगे, मैया तेरी बुढ़ापे की आंखें खराब है गई दीसे। अरे आंख साफ कर, मेरे मुंह में पहाड़ दिखन लगे तोकू हिमालय के। अरे बेटा, मैं कैसे मानूं, मैंने अपनी आंखन से देखे। धन्य हो मैया, नेक सो मोहड़ो, पहाड़ दिखन लगो हिमालय को। अरे अच्छी तरह आंख साफ कर। हाँ लाला, सोचवे वारी बात तो है कि इतनो बड़ो पहाड़ मोकू दिख कैसे गयो तेरे मुंह में। दोबारा दिखा बेटा। आंखें मीड़ मीड़ के मैया आंखें साफ करबे लगी, उधर भगवान ने माया साफ कर दी। दोबारा मैया ने देखा तो कहीं कुछ भी नजर नहीं आया। उठा के लाला को तुरंत छाती से लगा, अरे बेटा कन्हैया, या बुढ़ापे में भगवान जाने कैसी कैसी बीमारी लग जाए। सच्ची बताऊं बेटा, अब हाल ही तो मोकू बड़े बड़े पहाड़ नदी दीखे, अब कछु ना दीखा, याको मतलब बुढ़ापे में ही आंखें कछु खराब है गई, कोई बीमारी लग गई, तेरे मुंह में कहीं कछु ना है। सारी बातें भूल के लाला को हृदय से लगा के वही दिव्य प्रेम वात्सल्य बरसाने लगी। बोल नंद के लाला की जय। नंद जसोदा पूर्व जन्म के द्रोण धरा थे, जिन्होंने तप करके भगवान को पुत्र रूप में चाहा तो पाया। एकदा गृहदासीषु यशोदा नन्दगेहिनी, कर्मान्तरनियुक्तासु निर्ममन्थ स्वयं दधि। यानि यानीह गीतानि तद्बालचरितानि च, दधिनिर्मन्थने काले स्मरन्ती तान्यगायत। एकदा दीपावल्यवसरे, दिवाली का अवसर आया, मैया ने सुंदर सुंदर व्यंजन बनाए, सुगंध पा करके मैया दास दासियों को इधर उधर के, दिवाली के दिनों में बहुत काम फैल जाते हैं घरों में साफ सफाई के, तो गृहदासीषु कर्मान्तरनियुक्तासु, घर के दास दासियों को बाहर के कामों में नियुक्त कर दिए, पर दधि स्वयं निर्ममन्थ, लाला मेरो जगते ही ताजो माखन मांगेगो तो ने जल्दी से दधि मंथन कर लूं, तो अपने हाथों से स्वयं मैया दधि मंथन करवे लगी। आवाज सुन के भगवान आए, मथानी